Salute à tutti, e nostre spassighjate di È campà quì ogni settimana nant'à RCFM, simu in Ampugnani è digià a nostra ultima tappa in stu rughjone di Castagniccia. Oghje simu in a Caranza, nant'à a strada d'Orezza, nant'à a cumuna di San Damianu, per ritruvà un giovanu usteriaghju, Stefanu Travaglini, dinò cantadore è figliolu di u cantadore Felì. RCFM, È campà quì. Stu prugettu hè natu cù un amicu à mè, chì hè sempre un amicu, ma ùn hè più assuciatu cù mè, chì si chjama Stefanu Poli. Appena cusì, in discutendu, è emu dettu, perchè micca ripiglià un affare cusì, è emu pensatu à a Caranza perchè cunnisciamu stu locu è dunque emu chjamatu i pruprietarii è s'hè fatta cusì. Dunque emu apertu dopu u cunfinamentu di ghjugnu. Allora, quì si face a pizza, è dinù carne, piatti tradiziunali. Allora, a cucina, bon, mi piace à cucinà chì u mo caccaru, cù i mo parenti si cucinava assai, ma aghju fattu, una decina d'anni fà, un stage accantu à Monaco di pizza. Dunque, aghju travagliatu cù u mo cumpare è a mo mamma 2 anni, à pocu pressu. Dopu aghju piantatu chì aghju travagliatu in Scola in Festa, induve u mo babbu, è avà mi sò rimessu appena. Allora, u spiritu quì hè un'ambienza appena speciale, diceraghju per rapportu à l'altre osterie. Ci hè appena di tuttu, appena i giovani di u circondulu, appena a ghjente di a piaghja, appena più anziani, eccetera. Noi femu serate, bon, d'estate ne femu dui o trè, dopu l'inguernu ne femu dinù, ma solu a dumenicata. Allora, noi simu aperti da ghjugnu à settembre, tutte e sere, dopu femu solamente dumenicate, bon, da u ghjovi à u sabatu sera. Bè, i prugetti sarebbe per mè di pudè cumprà quì u stabilimentu, è voilà, di fà un pezzu di a mo vita quì. Sta passione per u cantu, ma hè dapoi chì sò natu quasi, cù u mo babbu chì canta, è hè un affare naturale. À mè mi piace assai à cantà, sunà, cù l'amichi è tuttu, è ancu cù u mo babbu, fendu i cuncerti è tuttu. Vede quantu sta pianeta hè tonda è alta è prufonda. Vede quantu ne sbuccia, ne intrama è ne spanna rama. Dissi dammi à e mille surgente, di a vita tua ne presente, fà pruvista di stonde e piate, in le mo scappate. Andulà pè porchi è pè citatone, ghjorne è settimane, rimirà torre cun cattedrali, palazzi reali. Ogni locu è ogni opera umana, ritrattà le mette in cullana, fà pruvista di stonde e piate, in le mo scappate. Scopre l'altrò sì, ma fà mo vita quì. Là ci fussi un'isula furtunata, a mo namurata, accustacci à passacci un sughjornu è po fà ritornu. Fà ritornu in Corsica amata, duve chì a passione ci hè nata, fà pruvista di stonde e piate, le nostre scappate. Scopre l'altrò sì, ma fala a nostra vita quì. Scopre l'altrò sì, ma A vita quì. Eccu, ghjè in musica è cù a voce di Stefanu Travaglini chì si compie È campà quì in Ampugnani. À ringrazià vi à tutte è à tutti è à prestu per d'altre spassighjate. È campà quì, nant'à RCFM.